Johann, de Daafer, waar wie de Prophet Isaias gesaat hot: Macht de Wegh fertich, weil de Herr is am Komme. Johann is de ganz Fluss Jordan iwergang fer de Leit se saan: Reiert eich fun eire Sinde un werd all gedaaft. Johann hot gesaat fer dausende Leit: Giftiche Schlange, wo der seid, macht etwas fer se weise, dass der eich geennert hot, un fangt net aan, unnich eich se saan, dass de Abraham eire Papa is, weil ich kann's eich saan, dass de Herrgott bis fun Steen kann Abrahams Nohkommer mache. Die Ax is fertich, fer die Beem an de Watzle abschneide. Do hot das Folk gefroht: Was solle mer dann mache? Un Johann hot geantwort: De, wo zweu Jacke hot, gebt eene fer de, wo keene hot. De, wo genuch Esse hot, soll's deele mit dem, wo keens hot. Paar Steierkassierer hon gefroht: Meister, un meer, was solle meer mache? Un Johann hot gesaat: Dut net meh abhole, wie das Gesetz schickt. Paar Soldate hon aach gefroht: Was solle meer mache? Un Johann hot gesaat: Holt fun niemand Geld wech un dut kee Unschuldiche aangewe. Seid all zufridde mit eire Lohn. Do hon die Leit gefroht: Bist du de Christus? Johann hot awer geantwort: Ich daafe eich im Wasser, awer kommt jemand, wo fiel mechticher is wie ich. Ich sin gaar net wert, dem sei Sandale uffbinne. De daaft im Heiliche Geist un mit Feier. De hot en Schipp in de Hand, mit dem dud er de Stroh un die Weize ausnanner mache. Die Weize dud er sammle in seine Schopp, un das Stroh dud er ferbrenne mit Feier, wo nie net ausgeht. Un Johann hot die gude Neiichkeete aangeb fer das ganze Folk mit fiele annere Meenunge.